Oza nunc rui nang sana ngammei ta thu, taanv ra khou nang tuang flight ticket, nang tatnimei zam, sana tatnimei zam ticket ka cancel sw ngam the, oza na sa tuang ni. Hapta khat na ta gaymei ni, hapta khat, this Sunday gangmei ha, nang tuang trials khat zauc ra khou, nang sana ngam puni ta thu, nang ta duang ngam the nam ta thu, duang ngam tuang mei kum sa na ni. Kum na ki, aniu competition mei ana gang e ta thu, three times na ni zeng na khat khou. Kalan khwang ru khou ni na khwang khat phou ni sana aniu practice. Kage nai rangmei twmei thu aniu stretching ni, flexible kazauhmei ta gymnastic sana nung tuang ni. Medal phang phang e twmei ni lwm ni, lwm gaylou dam mak khe, sam thu atuang ai. Kat patloumei kaman sw mak ri kho. Ningta swmei guang di niw tuang sw puni. Makang guang di guang tu puni e. Chunginchungs Television zaucna bammei guay ta thanc ru e. Asei, meic guayna khang interview kathan akhat phungc ganglou bam da the. Atau mansei guay rui thayna bammei Lungthaongam Gangmei, bronze medalist, 30th National Games Gymnastic Acrobatic kamei ta welcome sw e. Reymei khou self introduction ni, nazan, puipu zan, na tuang siblings azuh nai bo, atau thauramh khou bam tuang cho, akhatni na tuang educational qualifications lam tei zaucna bammei viewers guay khang share swlou kham o. Azan hei Lungthaongam Gangmei kaw e. Apa zan ruina Ziandai Gangmei, ama zan ruina Lusilu Gangmei, ram Khoupum sa dai ra Gangmei. Akai siblings hei ganv sanei. Akai family members total hei nine. Education ni ai 12 hou cham rui. Gay the, katang dat khou, nang tuang gymnastic tuang journey kahou rap khou rui, atau nganvna nang medal azuh phang kan bo, samei ni salou. Ai gymnastic sana kahou reymei 2009 khou rui ni sana thau ka tuang e. Manipur khou tingkum khat nang khai dau, Manipur khou ai sana lou under 10 zam ni, under 10 zam sana kailou e. Mei katang e ta ai under 14 thu Pune thu guna sana ta the, Army Boys Sports Company khou selection bangna ni, kum Pune khou Maharashtra zan khou kum sana ta the. As a gymnast, nang ta kumna tali thau kan bo? Alau khou rui na ai thu, alau khou rui ni interest nai gang tuang ni, aram khou ai tingkum 5, 6 mei kaganv khou rui na ai interest nai gang tuang ni. Interest nai gangmei dauna puipu rui ni, kai family rui ni interest nai bam thau ka tuang thu, kat kaniw rui katiu zan katiu rou tuang ni. Hei kum interest naina kum how gangna, lamyana pakhang khou, ai ta, how ta ai first sana khou rui dingmei bam the. How ta sana ra ki, tingkum khat tang khai kum sana na ki, tang khai Pune thu gut sana ta tuang ai. Lamyanba pakhang khou, nang first na nang sana ri tuang ni. Gay the, katang dat khou, nang rui na training swmei ganv khou ryanramei nungaimei azuh ni face bam khang ni, nang mei lam tei ni kasak salou kham o? Ryanramei samei, ryanramei khou thu physical thu ryanra thu ryanra the ki, aniu kum ramh khat cham pw ganv khou basic khou kum cham thau na ni, cham thau pw ganv khou kabumei kan nai kum, aniu sana plop bam ganv khou dat kayna kum kabumei kan nai ki, mei ta aniu hei thei han pam na, mei ta thaylou da nuh e na kum repeat repeat kum sw da khou successful sw da tuang ni. Kum khou tei neihla hei aniu. Katang dat khou ai rui thanimei question thu ni, nang tuang daihmei challenge akhatni competition tei nang rui takumna overcome sw gang kan bo? Atuang challenge sam khou ni, sidau 38 National Games sana competition hu khou ta, hapta kanei hu khou tan injury sw tuang ni, hei ta hapta khat thu ai doctor treatment ta kayna ryanra khou le, ai sana ta ngam mak pun ni, khatlou tuang e ki, ra result lam pan khou ni kum sana ta sana kei kani, hapta khat hu khou ta oza nunc rui nang sana ngammei ta thu, taanv ra khou nang tuang flight ticket, nang tatnimei zam, sana tatnimei zam ticket ka cancel sw ngam the, oza na sa tuang ni. Kum si ai rui na, oza mei chang nu salou de, ai sana ngam khang ai tanna ai khwanam de, kum sa ki oza rui na, gay thakna thu next hapta khat na ta gaymei ni, hapta khat, this Sunday gangmei ha, nang tuang trials khat zauc khou, nang sna ngam puni thu, nang ta duang ngam the nam thu duang ngam tuang e kum sa na ni. Gay the kum thu ai, oh, Sunday mei nei khou trials sw tho sa na uza khou. Sunday gangna ganv khou, atan hi gay than the thau pan ma tu ni suna bam tuang. Uza na nang khou trials sw ro khou, ai uza khou sa the uza, atan hi nuh tuang mak ge. Ai direct competition tho, direct sna kan the sa na ni. Kum mei tei direct kum competition khou kum sna kei kan tuang the. Nang tuang training namei sa tei thu daily routine lam khou ni sa kum sa dau lou ni. Daily routine hei ni aniu lau thuan khwang 6 khou rui na 8:30, 9 phou kum sna e. Kumna ki evening thei na 4 khou na 6:30 kummei phou sna e. Kumna ki aniu competition kummei ana gang e ta thu three times sna e na ni zeng na khat khou. Kalan khwang 10 khou rui na khwang 1 phou ni sna e aniu practice. Lou khou tingzin kalan kum continue swna kum sna tuang the ni. Gymnastic talimei ganv khou, kat ai swna nang rui tabui tabui learn sw kan bo samei ni salou na ro. Gymnastic kage nai rangmei twmei thu aniu stretching ni, flexible kazauhmei ta gymnastic swna nung tuang ni. Mei kage nai liang flexibility ni. Mei tuang kage nai rang de mei ta. Mei ta nai ta thu aniu ramh khat cham bu kan khou katum, katum na la phang na la taw na ni hei sam ku nai ding da. Aniu tuang element khat cham ra khou thay katukmei tei nai tuangmei, aniu tuang baanv rian na ni flexible nai ta. Gymnastic khou tu flexibility, mei pum tuang flexibility tu peyna kage nai tuang na ni flexible swmei sa aniu movement ni kum kena sw ngam ni tuang. National Games khou nang rui medal phang pi ganv khou nang rui ning khou tabui phau kacho samei ni sa, sa dau lou ho. Medal phang pi ganv khou thu nala hak thu nala hak the ki, nala hak the. Kumna medal phang phang e twmei ni lwm ni, lwm gaylou dam mak khe. Sam thu atuang ai kahu kasa kamei ta atuang atan injury swmei ta ni practice hei takha khou na sw dam mak khe na ni. Direct competition khou kai tuang thu, nau tei ai sw gang tang ngammei element nunc ta sw gang ngam mang tuang. Kumna kasa kan sui ta sui lou tuang. Kumna medal hei phang phang e tan thu lwm tu lwm gay dam the ki. Ra result lwm pan kha rui na medal, bronze medal se phanglou e. Kum sa tei thu nang medals azu phang kan bo samei ni kum salou ne. Medal sub junior khou, sub junior under 10 sna bang ganv khou Manipur zat rui bronze medal khat kanei kum phang, gold kan, gold padeih dou thu phang e. Under 14 Pune thu gut Maharashtra zang khou sna dou kan medal thu gay sina phang de. Nganv ki tau senior khou damei ganv khou Kerala khou national championship sna khe khou tei gold khat bronze kanei phang e. Nganv ki 2024 khou ta kan Gujarat khou sna khou national championship khou ta silver medal khat phang e. Nang tuang performance khat ni expectation guay ta nang rui ningmei tei tang kan ni tang cho? Mei tei atuang competition ganv khou atuang best performance tu tingam mak tuang ai ni. Sam thu atuang atan kan injury sw tuang thu atuang best performance tu tingamlou mak khe. Mei khou ta atan injury swmei ta thu atuang mei tau phang na bammei bronze medal tuang song thu tina result gaymei phang bang e twna ai kakhat ne. Nang kum lwm tuang ni, lwm ka ti ni. Arui than ni datmei question thu, National Games tali tat mak khou hei nang tuang physical akhat ni mental tei tukumna nang prepare sw kan bo samei ni sa, salou na ro. Competition hu khou aniu hei diet ni maintain sw da nuh tuang ni. Diet hei kan tu zangmei ram control kum sw bang e. Kumna ki sna hapta khat pura kum sna kani khou e, zang khat dek ne kum sna ta nu ryanramei ni, ariuna ni kum tei mei baihmei thu zang nei sna lou, ai ryanra the ke twna rest sw kanmei kanei. Mei ta rest sw ta thu aniu zang khat zang nei rest sw ta ariu liaumei khat chwn pat tuang ni. Mei ta pat na, mei ta pat nuh mak ge mei thayna kaniw rest bam sw pu sini na, practice sw gay mak sini kum body fitness tu kum swna gang e. Gymnastic hei nang tuang short namei sa le thu long term career ni, career nang cho? Gymnastic atuang mi hei long term ni the tau national medal phang phang di ke twna ai tau rui na ngan ni tuang na mak ge. Tau atuang aim hei tau ang song khana ran na na international phau sna tana ya na zelo na medal kumei phang tani akai long mei zau atuang jati zau sukang ai kalam kalam mam e. Tukumna inspire swna gymnastic field khou hut kan tuang cho samei ni salou khamo. Ai alau bam gan khou apa le kana ken kum sna tatin hau tong ni kum photo apa le kana tong photo ken photo to ken hau na interest na gang ina kelong kum tu sa to kum chum ni lan mung thai me kum kadat kum me kum interest na bang tong tho apa le kana ken atong ai interest na bang to hau tong tho kani ro kati u choi na kati ro na aram khou bam na thu aram khou bam na kum sna bam na thu gang tang ngam tong me twin thai na Imphal khou la gang ngan kila bam na pa khang khou ai de admission sila na hau cham thau na kum gang ngan tong e. Ai rui than ni dat ni me question tho lakai family khou tho singer ni nai the, kho de actor ni nai the, actress ni nai the, kumna na chai pi Gracie ni kamei ni akai rong me pang khou tho one of the famous singer kum bam tuang the. Athon do film kan lu kai ni mei chun ni nai ni tu kum bo. Film line hai kahau tu kahau chang mei. Oh. Kaniw ra kaw e da thu fight jam sin khou mei thu kai khangai ready. Amu katu feel dun kum su tuang ni. Na tuang feelings kum nai tuang ni. Okay. Atau na tuang profession hei tu bi bai mei tan bam tuang cho. Ai tau army tuang ni army sports khou kum tat kai na bam e. Oh, army khou na kum tat kai na bam tuang. Okay. Nang hei army khou tat kai bam mei hei tu kum mei gan khou nang ta thau tuang cho. Ai alau ai tingkum ruk khat khou na ni army boy sports company ta kanu selection rau na mei tang te job phang da mei tho. Ai tingkum 17 khou job army tuang job phang ka the. 17 khou na kum job phang tuang ni. Phang mi te 2000 azu kare phang kan tuang cho. Ai army tuang job phang mi 2019 khou. 2019 khou na phang tuang ni. Okay. Nang rui sa lo ka the atau army tuang post khou nang bam tuang the. Hei te tu bi post tha. Sam ni sa lo ka ni. Ai tau tuang rank hei Naik twna ni army tuang mi zam post. Kumna atau to khammei question sw dana gymnastic experience guay khang nang rui na advice na mi sa to tips kasa kum nang rui ni khou sa ni mei nai bam khang e mei te nang kasa salou kham lou puni bo. Aniu sports khat sports na mei kheng thai mei to gen nai na ni aniu kheng thai mei gen nai kheng thai mei to aniu ram machun bam e aniu gang tang ngam tong me sportsman khat to nai na de target khat nai de ai mei ta gang tang ngai sa ai pat lou tong me twmei ni target khat nai na de kumna mei guay na sna bam mei guay na tau na sna bam mei guay ta ni mei guay na sna chui na international medal la phang ngam khang aniu jati mi zau te kai ngam khang mei guay na khona tan khona khou tau mathang khou ni bai bai mei competition na sna kan mi nai bam mi Goa khou Asian Championship zau October khou sna kai ni nai na bam mi ngai de trials to September gay nai bam nung e mei ta selection phang ngam nung khang selection phang na international sna ta tong ngam khang mei guay na support sui na silo kalum kha lo pu. Kumna zau na bammei viewers guay ta ni Lungthaongam Gangmei khang gang dat nimei October bu khou tali nimei khou mei guay na rui kamei ta zaylouna kalum kha lo pu. Peyna thuanc ku the nang rui na asei na taanv tinmei azu nai bam khwan sin mei khang interview khang na tana studio khou kaganv rui patna gang tanglou bammei khang ta kaganv makna nang ta ni daina thuanc ku e. Kumna katang khou ni nang rui tat kei dat nimei khou mei kung chuang bu thoimei award azu phangmei swmei sw kan du. Thuanc ku the Chunginchung Television ta ni ai kamei ram thaengmei ta interview ang kaw gang bammei khang ta daina thuanc ku e kumna mei guayna zauc rammei guay ta ni Chunginchung Television ta support suina swlou pu. Asei khang swna thu interview laaloumei ganmei dak rui thu luailou the. Katang khou ni interview kaigaymei azu phungc guanglou dat puni. Asei khang swna thu mang gay ra kho.